कसम मारी रो यार, देख, लाता घोषा अंड संड। अशो वेरे कारे, आपणे लागे नी अणके? हाँ, ठीक कर दियो। अरे यार। ये क्या देखी तो? गोरा वेणो के? गोरा तो नहीं वेणो के, एड है वेंडा, पिक्चर तो देखी रो तो मु अब्बार। हाँ, ये एड घणा जीव खावे रे यार। अरे, जीव कई खावे? हर 15-15 मिनट में एड आई रा। अबे पिक्चर कई देखो, नेट तो अनमें खत्म वी जा आधो तो। अनमें जाना वे ने, टीवी में देखो, सात आठ तो वी भी नी देखा दे। वी तो आधा आधा घंटा एड ही देवे। हाँ, अभी वो नी चल रहो एड। ने वो टीवी में ना, अनमें ले दौड़ी ने, वो एड आ जाए, बस सोरी एक दन लगावे नी, दो दन लगावे। हाँ, कणके लाली पाउडर रे। तीसरे दन तो अशी समकी जावे, भूरी भट्ट वी जा। समका लग जा, अंदर मूवी को तो उजू तो वी जा। मैं भी लाऊं अब तो। चारे मत लाग। चारे मत लाग जे। आपणे पावर है नी, छोरो नी, दारू कुट्टी में ले आयो। नशा, नशा में ले आयो ने। और कालो बटिंग भी ना, गऊं काटतो, गऊं काटतो। कालो बटिंग भी। सही वे कई? वह दिखावे, एडिटिंग है रे वेंडा। अशी कई वे कई? ने आपणे वो दुनिया को सबसे ऊंचो बिल्डिंग बुर्ज खलीफा। हाँ, पण मैंने भी याद पप्पू ने। ये मोटा मोटा पइसा पइसा वाला हीरो। 15-15 रुपए बोतल बल्ले ऊपरा थी कूदी गयो। 15-20 की अच्छी मोटी मोटी जूस की बाटला बल्ले, कणके कणके तो कूदी जाए। अरे, मैं कूद गया वो पहाड़ पे से नीचे, गाड़ी चला रहा था, ऊपर जो कूदा मैंने पी के, अक्षय कुमार के। हाँ, हाँ। वैसे नीचे कूदा ना, तो इतना मुझे आयो है के एक बार जूस की बाटल लाल लाल कलर की, तो वह मैंने वो एकदम मन किया गऊं काटना था, मन किया हो ताकत है ज्यादा, भड़ भड़ गऊं काट दूंगा। हाँ। कई नी काटी दो। कई नी, आको दन पड़ी रही हूँ, मातो दुखी, माता नी वे। अरे नी वे रे, वो आपणे अभी वो अक्षय कुमार को नी चल रहो एड? वो गोरिल्ला क्या नाम है? हाँ, हाँ। कई वेंडा री को। सोरी ना, भाटी में भरी जाना, शो ना वे, वो मालूम ही नी पड़े ने, गोरिल्ला ने सेल्फी ले ने गोरिल्लो खाई भी नी देवाना। मैंने पियो, मु हमज्यो कि यार, मु थोड़ो चाल रहो तो, थकी गयो तो मु पी लो। वो वटे भी गयो मु। हाँ। ऐसी बात है। खत्म हो गयो, देख मैं पिक्चर देख। अरे यार, एड एड में नेट ही खत्म वी रो रे, कई देखो पिक्चर। का था, सब निपटी गयो नेट? हो। वाह, हो गयो अब कई देखो पिक्चर। मु भी जाऊं से दिखा दे। ठीक है, मैं भी जाऊं। मैं भी जाऊं। एड नहीं करेगी। तुम जाओ, मैं यहीं बैठा।